Isa ka a fo alu ɲe ko: "N ne le ɲenamaya buru wo di. Niŋ meŋ nada n ma, wo te konko mutuŋ. Niŋ meŋ denkeneyada n ma, minloŋ te wo mina mutuŋ fewu. Alu bara a ye, koni alu denkeneyaniŋ te n ma. N ka wo le fo alu ɲe koroma. N Fa ba moo mennu di n ma, wolu bee di na n ma. Niŋ moo wo moo nada n ma, n te wo gbeŋ habadaŋ. Baa, n jiida ka bo sankolo do, n kelayabaa sawo le ke kamma, koni n yere sawo ko te. Aniŋ n kelayabaa sawo le ko a ba feŋ mennu di n ma, ko keleŋ pe kana tunu wolu do. Baa, n di wolu lawuli loŋ labaŋ do. Baa, n Fa sawo le ko moo wo moo ba Denke ye ka denkeneya a ma, wo di ɲenamaya banbali soro. Aniŋ n yere di wo lawuli labaŋ loŋ." Wo do, Yahudiyalu wulida dakodokuma fola a ma, ka masoroŋ a kaŋ ko: "N de le ye buru di meŋ jiineŋ ka bo sankolo do." Alu tera a fola ko: "Yusufu denke Isa de te niŋ di ba? An ka a na niŋ a fa loŋ. Muŋ na a ye a fola ko n jiineŋ ka bo sankolo le do?" Isa ka alu jabi ko: "Alu ye dakodokuma boloka alu niŋ ɲoŋ te. Moo si te se nala n ma fo niŋ n Fa ka meŋ kelaya, niŋ wo ka i masamaŋ, aniŋ n di wo lawuli loŋ labaŋ do. Kelaalu la sebeli ye a fola ko, Ala di alu bee karaŋ. Moo mennu ba alu tolo malo n Fa la ka soŋ a la karaŋ ma, wolu bee di na n ma. N maŋ a fo ko moo do bara n Fa ye. Wo te, moo si ma n Fa ye, fo meŋ fadaniŋ Ala la, wo le ka a ye. N ye tuɲaa fola alu ɲe ko, moo meŋ denkeneyaneŋ, ɲenamaya banbali ye wo bolo. N de le ɲenamaya buru di. Alu bembaalu ka mana domu wulaa kono, koni alu sada. Koni buru niŋ boni sankolo le do, kosa meŋ ba a domu, wo kana sa. N de le ye ɲenamaya buru di, meŋ jiida ka bo sankolo do. Niŋ moo meŋ ka buru wo domu, wo di to ɲenamaya do kadawu. N di buru meŋ di duniya la ɲenamaya kosoŋ, wo ye n fadi sobo le di." Isa kaŋ ko a keleŋ pe le di se an na konko ko ɲanabola a ɲa gedegede ma.